Pat eh namar ba nga peit ma nga lam wanrah ïa kitu kiba pang ba shitom te kham jynjar eh kein. Nga isynei palat kein ba wallam ïa ki namar ba lada kiba la bun bnai lei lei te da shong pick up ruh um lah shong shuh, da shong kali rit ruh um lah, hap shu ïaid ïaid na shnong haduh Nongtron sa shong kali na Nongtron sha ban leit sha Nongstoiñ ne leit sha Langpih ne leit sha poh PHC Ara ruh. Te kumta ngi shait shah shitom hi man la ka sngi man la ka por wat la ka tarik ruh. Wat la ka sorkar Meghalaya jong ngi ym pat lah ban ai surok ruh ngi ïa shah shitom hi. Ngin ap hi, ngin ap haduh ban da kin da ïohi bad kin da tip. Ngin ïa leit noh kum kiwei ki shnong ban ïa leit lang baroh shi shnong bad kynthei bad shynrang ngin shi shong shah thngan ruh ngi la ïa kren kein bad u sorkar. Namar ka jingshah shitom jong ngi ani la dih Langpih leit Langpih ruh da wan poi Langpih. Ngi shong kali tang Langpih sha Nongtron, na Nongtron sha shnong ngi hap shu kit hap shu bah hi ki tiar ki tar ki jingkit ki jingwet kumto sha ïing ban rah ban ïoh jingshet jingtiew ha ïing ha sem ruh. Namar ka surok ka dang sniew palat eh. Katu mynta ka dei ka sur jong ki paidbah kiba shong kiba sah sha ki shnong bad ki thaiñ kiba hap hapoh ka Ri Muliang ha ki bynta jong ka Langpih bad kiwei pat ki shnong. Ïa kaba ki la pynpaw hadien ka jingïakynduh bad ka jingïalang kaba la khot da ki bor synshar district ryngkat ka jingïalang ka KSU kaba la pynlong hapoh Nongsohma kaba la don lang ki paidbah ne kiwei pat ki saw tylli ki shnong kiba la ai ka jingujor halor ka jingwan shna jubor ka sorkar ïa ki surok ha katei ka thaiñ. Pynban ki nongïalam jong ka seng KSU Ri Muliang ki la ong ba ka daw ka jingwan tur jubor jong ka Assam ban shna ïa ki surok bad kiwei pat ki lynti ki syngkien ka dei namar ka jingibeiñ palat jong ka sorkar ka Meghalaya ha kaba kam ju leh ei ei ïa katei ka thaiñ wat hapdeng ka jingsahdien jong katei ka thaiñ. Te na ka liang jong ngi kum ka KSU haba ngi la ïoh ïa katu ka jingtip ïa kaba na ka liang jong ka sorkar Assam ka la wan ban survey ïa kane ka jaka hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hangne hapoh Nongma bad kiwei kiwei ki jaka kiba dei hapoh jong ka Meghalaya. Te naduh mynnin ka sngi na ka liang jong ka seng ngi la leit ban buh ïa ki jingpyntip hapoh hatei ha Nongstoiñ jong u DC. Hynrei mynta ka sngi ruh ngi wan hangne ïa kaba ngi kwah ban ïakynduh ïa ki paradoh ki parasnam la jong. Kumno ba ki long, kumno ba ki sngew, kumno ba ki kynduh. Bad ngi la ïoh ruh ban ïakren shibun kiei kiei hapoh jong kane ka jaka kaba ngi don lang ha kane ka por kaba mynta. Bad kawei ka sur kaba ki briew jong ngi hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka long beit ba na ka por sha ka por ki ïakynduh ïa kata ki jingeh, ki ïakynduh ïa kata ki jingshah pyndik, ki ïakynduh ïa kata ki jingshah leh donbor ha kiwei pat ki jaitbynriew mo kum ka Assam. Hynrei kaei kaba ngi lap na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi dap da ka jingsngew lung mynsiem lada ngi sngap ïa kiei kiei baroh kiba ki briew jong ngi ki paradoh ki parasnam ki ïakynduh ha kane ka jaka. Ïa kaba ngi lah ban ong ba ki dei ki briew kiba da ïeit shisha ïa ka Bri Hynñiewtrep, ki dei ki briew kiba kheiñ duh shisha bad ki briew kiba da eh rang shisha. Ïa kaba na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi lap ba ka sur kaba ha khmat eh ka jong ki ka long ba ki kwah ban ïoh noh mynta mynta hi ïa ka surok. Ka sur kaba ha khmat eh ka jong ki namar ba ki la ïakynduh ïa kita ki jingeh ki jong ki ban leit ha ki ïew ki hat khamtam ha ki jingpang ki jingshitom kiba bun hi ki para mynsiem ki duh noh tang ha shiteng lynti. Na ka daw ba ka jingbym biang ka surok. Bad ngi la lap hi da la ki jong ki khmat haba ngi wan poi ha kane ka jaka lada ka slap khamtam ha ka por lyiur ka long sha ka surok ka bym lah ban ïaid. Te teng teng hooid ngi hap ban kynnoh ruh ïa ka sorkar ba kine kiei kiei baroh ki dei ki jingbym suidñiew jong ka sorkar Meghalaya, ka dei ka jingbym kheiñ snep jong ka sorkar Meghalaya. Na kata ka daw teng teng ngi hap ban ïoh pyrkhat ba ka dei hok ïa ka sorkar Assam ïa kaba ka kwah ban shim kabu ha kane ka lynti, ka wan ban shim kabu ha kane ka dur. Namar ba ki ïohi ïa ki jinglong jynjar, ïa ki jinglong tyrkhong, ïa ki jingïakynduh jingeh jong ki para doh ki para snam ki jong ngi haba ngi phai ha saw dong saw kun tang ka jingshah khanglad suda. Namar ba ym don surok khamtam ha kine ki sngi kiba mynta. Ka surok ka dei kawei ka lad ka lynti, ka dei uwei u budlum na bynta ka jingim jong ki para doh ki para snam ka jong ngi. Kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ha kane ka por ka long beit ba ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan klet noh shwa ïa kata ka jingpynbiej ka jong phi, ban ong ba phi ïa pynbiej kane pynbiej ïa katai na baroh ar tylli ki jylla. Hynrei na ka liang pyndik na ka por sha ka por ngi ruh ngi long kiba la pynkhreh, namar ba ngim lah ban shah bad ngim lah ban shu peit ïa ka jingwan leh donbor ka jong phi. Te bad kumjuh ruh ngi ai mynsiem ruh ïa la ki jong ki briew ki jong ngi ha kane ka por, ba na ka liang jong ngi kum ka KSU ngi don beit ha syndah jong phi, kumba ngi la ïakren hapoh ka meeting ruh ba ngi don beit ha syndah jong phi, la ha ka miet, la ha ka ïong, la ha ba shai, ha ba shit ruh. Lada phi donkam ïa ngi ha kano kano ka por, ngi kloi ban wan hangne ban synran ïa phi. La ngi hap ban poi sha kaba ngi hap ban ïa um snam ruh, kata ka dei ka kamram ka jong ngi, namar ba ngi ngim lah ban ong ba ngi hap ban shah ïuh roit lane ban shu peit ïa kata ka jingshah ñion lane ïa ka jingshah khñiot jong kiwei pat ki jaitbynriew ïa la ki jong ki para doh ki para snam. Da kaba phi tei ïa ki hospital lane lada phi ai ïa ki surok ruh, lehse ka dei kawei ka bynta kaba ai mynsiem ïa ki briew jong ngi hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka jingkylli kaba ha khmat duh ka mut ba balei ba haduh katne ba phi ïehnoh beiñ ïa ki briew ki jong ngi hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Namar ba ha ka jingshisha phi hap ban peit kham kyrpang ïa ki para doh ki para snam kiba don ha kine ki jaka kiba long khappud. Namar ba ma ki, ki don hapdeng ka jingshong syier, hapdeng ka jinglyngngoh, hapdeng ka jingpisa. U Bah M.A. Chalam, ADC jong ka West Khasi Hills District, uba la poi ha ka jingïalang hapoh Soma, ha ryngkat ka jingïalang ruh ka KSU bad ki bor pulit, u la ïathuh ba ki la wan ban survey lane jurip ïa kata ka jaka kaba la thmu ban shna da ka Assam. Bad ka jingwan jong ka Assam ka la shu wan kyndit kyndit bad khlem da pyntip satia sha ki bor synshar district jong ka West Khasi Hills District lane sha ki bor sorkar Meghalaya. Bad na ka liang jong u, u la kren bad ki officer na katei ka district kaba don markhap bad ka West Khasi Hills District halor kane ka jingwan kynsan kynsan jong ki hapoh pud u Assam jong ka West Khasi Hills District. Bad ka dei ruh hapdeng ka, lah ban ong ka don ka lyer syier. Te ka jingwan jong ngi ha kane ka por, nga sngew ngi dei ban ïa ai khublei ruh ïa ki paralok jong ngi ba don na ka seng KSU kiba la shim khia ïa kane ka kam bad kiba la pyntip ruh ïa ngi ïa kane ka jingjia ba dei ha ka 11 tarik jong une u bnai, ba ki police bad ki officer napoh Assam ki la wan ban survey ïa ka surok kumba ngi sngewthuh. Te lehse bun na phi hangne phi khlem don ha kata ka jaka, hynrei kito kiba la don ki la ïoh ban ai ïa ngi ka statement ba ngin sngewthuh ha kano ka rukom ba ki wan. Kaei kaba ngi sngewthuh shai ka long ba ka jingwan jong ki ka dei kaba kynsan, khlem don kano kano ka jingpyntip ïa ngi kiba don hapoh Nongstoiñ lane ïa ki sordar shnong hangne ha kane ka shnong Nongma ruh. Bad nga sngewthuh ba kum ki nongshong shnong phi don hi ka jingsngewsyier, lehse ka don jingsngewthut ba ki wan kumta khlem da pyntip, khlem da sngewthuh kaei ka daw ba ki wan. Bad ka jingwan jong ngi hangne ka por ka dei ban pynlong ïa ka inquiry kaei ka rukom ba ki wan. Bad balei ki wan ngin sa wad pat na kawei kawei pat ki jaka, lehse ngin pyntip ruh sha DC jong Kamrup kaba ka dei marsyndah bad ngi. Te kane ka por nga kwah ban ai lad ruh ïa phi, phi nongshong shnong.